Aja okthuida khalei lung hili, ithumna ngashanvālaga, ithumwui Tangkhul, matailāk eina Tangkhulwui kharing kharak hi suitālāk haira da, katongana shānkhuida leira da shitsanga. Shimkhur kachida ngashan khavāli, shimkhurli kakai katek, kala naongarā shingui thuikahai, ari arai shai thuikahai, zamkhor mung thuikahai, kachungkha leingarok haira kaji hi shānkhuida leira da shitsanga. Hikathā atam hili darkar sālāk kahai hi naongarābingli kasem hina. Kala church hina naongarā hi semrānhaira, semrānhaira da machukkhuilaga, hithāda kakhum eina seihā kasā atam khuikashok hi Varivarana church hili lam matui khami haira da shānkhuingai. Africa wui university wui gate li haolāk kahai quote sākha kapikahai hi nathum katongana theida leira, latluishida da remind akha sākhangaina. University wui mangā chili hi kapihaida khalei khala jiakha, nation akhali destroy sāsa jiakha, atomic bomb, missiles darkar masāmana, kha nation chiwui education system hi destroy sāmihaolu da hānga. Da chi mashunglāka. Education hina pizang khaleo da, thi khaleo da, nation chi, yur chi maleiluimana. Chi hi ithum phaningkhui ran, luishit haira da khuiya. Reisanglāk kahai atamna, arui technology na mungkahai atamna, mobile kaho hi maleiluikha, internet kaho hi maleiluikha, mirin hi maokthuiluipai atamna. Masāngaranga mobile kharā hi, 2002, 2003 wui atam chiwui eina mobile hi singphokhaida phaningungna. Masāngaranga kha ava avā sāda khalei kachungkha ara, okathui eina reisang mamānna, update sārākahai lungli, update masārarmada, sunungthuihai ava avā kachungkha leida lei. Mobile masingtheimana, arui naongarābingna tamchitheilaga hithāda singra ho kaji hi tamchitheida lei shimkhur kachungkha leiya. Bank li vālaga cash wui transaction masāluila, ara cashless wui transaction sāhai, paperless wui atam hili, naongarābingna password eina tangda athumna singlaga, semmilaga, ava avāwui ot kasā business katongwui transaction hi naongarābing, katitenaobing hinala sāmikahai atam hina. Hikathā atam hili, ya, iwui ava avāna yang, iwui shimkhurna yang da, naongarābingna ava avāli yangkalaga khayāshimilaga, respect milaga, athumna ava avāna da latungli chiwui pangshap hi ava avāwuili magun chi maleithura khava saklāk kahai atamlāk ho. Ava avā sāda khaleibing hina nathumwui lungli khi magun leihaoda, naongarābingna nathumli, ya, ili pharākhami ava avāna chi hi kathāda machukngasakra khala yang, kathāda leingasakra khala yang kaji hi saklāk eina kaphaning atamna da shānkhuiya. Chiwui quality hi nathumli mazangsāni khala yang kaji hi iwui wuklungli thāda phaningngasaka. Mi akha hina Varivarali vālaga, Varivara, iwui aman hi, iwui value hi khikhala da vākhangahān atam tharan, Varivara china ali khikha makhaningtang ot kahai, azakzak shik ot kahai ngalung akha milaga, na ngalung hi singlaga, na apam ngatei nganeida hiwui value hi vāngahānlu, kha khayor mayorlu, laga iwuili hat latung rāsālu da hānga ji. Chieina mipā china ngalung kaji singlaga, ana first li kali vākhala jiakha vegetables vendors yang, hanthing hanra yorda khalei mipā chili vālaga, iwui ngalung hi na makhuingaira do, nana khuingaiakha ili aman hi kayākha mira do da vākhangahānna. Vegetables vendors pā china khi ngahānkakhala jiakha, ai ngalung hi aman saksālapai, matheimana kha, iwui nali khikha mamirarmana da, ili loplu lo jiakha, hiwui eina, hanthing hanra hiwui eina na khuikhangai, thāda khuihaolu, laga ili ngalung chi haimihaolu da hānga ji. Latluishida ana athei khayormi chili vālui china, athei khayormi china khi hāngkhala jiakha, iwuili leida khalei shaiphāmeikap chi athei china na khuikhangai khuihaolu, laga ili ngalung chi haimihaolu, vāi hānga ji. Mipā hina ara sinā khayor apam chili khavā atam tharan, sinā khayorbing hinava at least ngalungwuiliva kateokha deal sāhaomo, chieina athumnava kateokha theimeihaokida, ana ngalung chi yanglaga, ina nali 25 lakhs mira da hānga ji. Chieina ai phalākhaire, thāda i aman hi theikhangaine china, ana maphaningluishitlaga, dukan mapupāli phaningkhuiluishitlaga, shivāmeida, thari fulo, ngalung chili mi kachungkha haolu, ina 1 crore mire da hāngi chi. Thālala ana ali, mayorlo, jaoda ara hi, singphungla ungning haine. Chieina ana, precious stone li deal kasā mi va chi khava atam tharan, precious stone wui deal kasā mi va china ngalung khuichinglaga, as ngalung hiwui aman hiva, iwui mirin peida ina ngalang phei sālala, iwuili khalei leilan katonga leisālala, Ina nawui ngalung hiva, i marun, malorarmare, this is priceless, hāngi chi. Da, ithum hi, ithumwui mirin hi, ithumwui value hi, ithum hi kachikathā apamli nganingakha value leirakhala kaji hi, this matters a lot ne. I hi, arui hi ojāne da i nganingdalei. I ojā sāphungra kaji hi, ina kharela hāngngai, i graduate tamdalei, i decide sāngaine. I ojā sāre kaji hi. Da, i hi, matheimane, i sātheilei ka, masātheilei la matheimane, kha da iwui ningli i conviction akha lei, i ojā sāre da nganinghaine. Da chieina, ina arui ojā sādalei hi, thāda, phaning kasā eina chakha mavāshung sālapai kha, thāda kateo khamanglala i sākashap chi, sāngailāk eina, sātheilāk eina sādalei kha, i laa kasā mi akha vāsāre da vāshi chi, i chili flop tāhaoki jine. I chili laa kasāwui apong chili, i value makhalei mi ngasāre jine. Da ili leida khalei rāzangkahai naongarā katonga hi, kala nawui naongarā katonga hiwui value, awui value chi khi leikhala, awuili khi magun zangkhala kaji hi, ava avābing hi, kathei darkar hi, sākahai thāda phaninglu hine. Laga naongarā va chili khi magun zanghaoda ali khi laili zat ngasakra, kala ali khi tam ngasakra kajiwui deciding factor va hi, ava avā sāki kaji hi, aruihonwui thot hili va kasak kasaklāk jine. Aruihonwui thot hiva degree wui darkar maleimana. Thāda few years back, maybe 10 years back, 15 years back liva, BA ne, BSc tamhaire, MA ne, PhD ne jiakha va, value chi leina chi. Kha aruihonva, that becomes just paper ya, thāda degree ya, darkar masāmana chi. Awuili sākathei chi khilāk khala kaji, creativity va chi, chiva china darkar sāhaina. Town hili okthuisa jiakha, nana dukan akha sāda okthuire jiakha, nawui dukan chili mi rāngai khavai na sāthei tungki chi. Nana pheihop kakhop akha mi akha sāda okthuiki jiakha, na town hili the best na pheihop khopthei mi akha sāthuiki chi. Chi maningakha competition marnao kida hili, ithum hi okthuishihai atam lāke. Hiwui atam hili, naongarābing hili, ringphāmeida, mirin zangmeida okthui khavai, ava avābing hina hotnaki kaji hi, ava avābingwui lungli kachungkha darkar sāhaine. Thangkhamei ranu, awor ranu, lansinwui pongli ranu, kala kharing kharapwui pongli ranu, ava avā sāda khaleibingli kachungkha darkar sālāk haine. Da aja hili matailāk eina church hina naongarābingwui mirin hi ngashanvālaga, kala ringda khalei aruihonwui thot hiwui mirin hi ngashanvālaga, zakkashi va hina chungkhamei thāda theivāhaokida, hi hiva shimli shitra kajiwui phaningkakhui akha leilaga matailāk eina aja hili parenting kajiwui topic hi phuishokra da phaninge. Kaje ithum hi ara latluishitda haokaphok eina grassroot level eina unghaokaphok hi darkar sāhaowe da khuiye. Chieina nao hi kathāda nganaorakhala kajiwui apong hina unghaokaphok va hi, hina khamashungne da ina shānkhuiye. Chieina parenting hiwui topic hi parenting on values of life jine. Mirinwui aman kasak, mirinwui magun khalei hi naongarābingli shikhui khavai, tamkhui khavai, kala naongarābingli chithāda okthuingasak khavai, kathāda hāngmachinra, kathāda nganaora kajiwui topic ne. Ina ringrahaiwui mirinwui lungli matailāk eina ina ishāva ishāvāli, ili pharākhui ishāva ishāvāli ngashanunglaga, ishāva ishāvā hi nao chishatne, nao chunglāke ishiva, la nao chishatwui lungli ishāva hi matailāk eina naobing hili shākhuilākre, lairik hi tamngasaklākra kaji hi ningzange. Chieina hi Imphalli ithum ishi chinaongarā kachungkha leisālala ithum tongli Imphalli thāda tamkhuingasaklākra kaji hi kachungkha sāye, ishāva ishāvā hi hotnaiye. Kha thāda ina phaningunglaga, nao khanganao hili, ina hithāda kahāng eina ina ishāva ishāvāli khamashat pamning ni kha thāda, aniwui nao khanganao hili thāda nguikhaika, thāda phaning kakhui teokha leikhangasak, khuivang thāda hāngshokmane. Athumli, ishāva ishāvāli, chipadawe, mashimshihawe, nawe da makhuimingasakngai, mi rāzangda khaleili kha, iwui shimkhurwui mistake pa hi, ina athanghangaolo, iva nathumli Bible hi ina tamchithei rarki chi maningne, iva naolo maleirange, chieina iva parenting li kachungkha theikhavāla maningne kha da, ina iwui ningli, ili experience sāhai, ina ya ishāva ishāvāna ili thāda sāmisāshi chiakha, phāmeini kayang, or maningakha hithākha ishiwui shimkhur hi malingmeisāni kayang kajiwui tamkakhui pa chi thāda ina share sāngaina, ina thāda kharāne. Chieina khare sāda ina ava avābingli sāngasakngailāk kahai hi khi khalei jiakha, khokkhamsā kaji hi sāngai, sāngasakngailāke. Family affairs hi mashungngasakngailāke iva. Ava avābingna khanganān khanazai rākashok hili sāzāmeikap kaji naongarā ithumva. Ava avābing hina khokkhamsā thurkava, naongarā ithum hi ningla mahāngrar jina, ning chi, thāda attention ma chi divert sāzāma chi leiya. Chieina zakkashi ot pa sāngaimei theo, khamang kazā shong vāngaimei theo. Chiwui vang eina iva matailāk eina nao khanganao hi mahaophokranglakha, shimpān haiya ava avā sākida khalei, kala ava avā sāda khalei saikorali, nani khaniwui relationship hi hili first workout sāngasakngai. US wui data eina thāda hāngngai kaje ishiwui, ishi Tangkhulnaowui hi, US kathā, Korea kathāwui, thāda hi, zakkashi chieina hi sālāke ishiva. US li every 30 seconds li divorce lei jite. Thāda zingkumli divorce kayākha leikhala chi pālaga, athumna pung 365 days hili 24 hours eina multiply sā, 60 minutes eina multiply sā, 60 seconds eina multiply sālaga, aram kakhot atam tharan, every 30 seconds li divorce hi lei jina. Divorce hi kona, countries katongliva India hina teomeithuide. India hina khiwui vang eina teomeithui khala da ina, ithumna, thāda kathemabingna hāngli khi hāngli jiakha, India hiva at least culture thāda rich sālāk kahai, ava avāli khayāshilāk kahai, kala ava avā hina kachungkhamei arrange sālaga, shakzā khangasak kaji covenant pa chi chiva yonrida, ai extramarital affairs pa kachungkha leisāra chiva, of course, chiva yang, kha thāda divorce pa hi, hiwui rate hi teo jine. Kha US liva, thāda ringda khalei hi, so-called freedom, ya, ithumwui sākhangai, ithumna sākhangai, iwui sākhangai chi sāphalungra kajiwui freedom wui tekpa jinane, hila leisākai. 63% wui suicide yang, okathuili suicide sāda khalei hi, mi hi, achakum 2020 li 8 lakhs ni ji. So 8 lakhs hi kapā atam tharan every 40 seconds li mi avāvawui suicide sāna. So 63% suicide sāda khalei US li hoya, hi hi avāva makhalei shimkhurna sāi ji. 90% wui naongarābing shimwui eina yamlaga zatthui kahaibing hi, ava maningakha avā makhalei wui shimkhur hi ngasāi da hānge. 71% high school dropout hila ava avā mathāda makhalei. Thāda pāngkahai shimkhur, broken family hina chungmeikharda shokda khaleine. Hiwui trend pa hi ithumwui apam hila theipapamda lei. Private school kathāwui kathā sāni khala matheimana, kha ithumwui government school kathāwui pa, matailāk eina ishi Ukhrul Higher Secondary va broken family kachungkha rākahai. Da chieina, khangamo khangashao shokhaira da aram, nashāva malei, nashāvā malei jiakha kachungkhamei ava avā makhanganaonao hi ngasāsai. Irregularities thangkachida school marākahai ithumna check up, check kasā atam tharan, thāda mathālāk eina mahāngkhamajinnao hi ngasāsai jina. Chiwui vang eina shimkhur akhali mathāda okthuisei jiakha, ava avā mathāda khalei, ava avā khamashit hi, hi hi darkar sānei da khuishine. Unsettled relationship eina, ai thāda khi sāra khala, thāda naongarābing chi nana liyanglu, ina liyangge da, thāda maokthuipaimana. Ava avā kaji hi, ithumwui shakzāli, thāda every time, yao shakzā khami administrator pana ngahān chi, "Now the two shall become one," kajina. Kha two shall become one jilaga, if we remain on keeping that 2%, thāda iniva khanine, iniva khanine, khanine, Naongarā ithumna chi khare sāda ina chi hi leikashiya hi rāzanghai ava avā kala nao leihai parents bingli hi hi hāngkhangaina. Chiwuivang eina naniwui lungli makachā kachungkha leisālala, kashap eina tangda chi chi, kaphā eina compromise sānida, kaphā apong akha eina settlement chi kakhui rāmilāklu chi hi hāngngai. Kakhane sāda nao ngakhanganao kaji hi, hi hi privilege na khuingai. Nao hi nanina semkakhui maningmana, kha nao hi Varivarāna lumashan leikashi china yangda, naniwui through eina rākhangasakna kaji hi, hi phaningsangai. Ava avā kachungkha naongarā hi iwui property na, iwui investment na da phaninghai nao, ava avā kachungkha lei, chi chi maleisangaimana kha, Varivarāwui kakasowui alungli nani khani hili, nao hi naniwui makali, nao akhalo, khanilo, kathumlo da rāpharāngasak kahai hi, it's a privilege na. Hi katonga mi katongana masamphangyaomana. Mi kachungkha okathuili shimpanlaga nao leingaida doctor li lupā hiyāvā hi sanglaga sāzatda khalei ila zangpapama. Nao semkhavaiwui vang treatment kazat hi kayākha mansakle. Ara ringkashinaobingva treatment la vākashapa atam maningmana ara. Doctor li thangkhavālo, 20,000, 50,000 da na zatkhaina. Kali vākhuirakle. Chiwuivang eina thāda leishihaida nanili mida khalei nao hi khamathā apongli nganao kalo da mida khalei hi, it's a privilege na, chi chi cherish sālu. Iwui property na jiakha chi chi nguihaora da hi hāngngai. Nao leihaokida, nani khanili nao naolo da, ava avābingli nao hi sangmihaokida, Varivarāwui kakasola leipapama. Khare sāda Varivarāna nathumli kakaso hi khikhala jiakha, 1 Timothy wui chapter 5 wui 8 wui mathālāk eina hāngngaile. Hili khi hāngngaile jiakha, nana nawui naongarā, napreiva, nawui shimkhur, household da sāngaile ko. Household is a big thing, ya. It's beyond your, nawui naovāngli maningla, nawui shim chili, nali otram ngathada khalei mi ranu, nawui makali pamda khalei mi tongzang haina. Hibing hili na phāwui phungra kaji kasoidalei. Chibing nawui makali pamda khalei mi saikorawui darkar kasā hi na hi phāwui phungra ko kaji hi, help sāphungra kaji hi kapisanghaidalei. Kakhaneli Proverbs chapter 13 wui verse 22 li khi hāngngaile jiakha, nana kaphā avāva akha ngasaka jiakha, na hi nawui naongarā kala ara azāvā shungda shimlui lan inheritance ngangaile, chi na haimiphungra kajina. Hili shimlui lan da hāngda khalei hi lan mangli maningmana da khuiya. Lan maningla beyond that na, ya. Hiwui inheritance li nawui ara azā eina na hi haimiphungra ko da hāngda khalei hi, khi mamei khala jiakha mirinwui magun hili na hāngda khalei. Mirinwui magun, the values of life hili zangda khalei hi pheisā mang maninglo, it is beyond that. Hili khi mei rāzangra khala jiakha, loyalty, leikashi, chingri kahai, khāngnathei, patience khalei, generosity, courage, gratitude, fairness, yang hi zangser haina. Hibing hi na hi naongarābingli kala naowui naobing chiwuivangla na hi haimiphungra ko chi. Hi Varivarāwui kakasona. Chiwuivang eina nana naongarābingli magun leilāk eina, mirin hi changda ngasakngai kala okathui vāngasakngai jiakha, khare sāda ava avābingli khi sāngasakngai khala jiakha, na hi ringchitheilu. Nawui kharing kharak hi ningshilāk eina ringchithei ngasakngai. Thāda ringphāphā, okathui phāphā kaji hi masāngasakngaimana. Ava avā hi chāchā tangvāda. Ava avā kaikhava naongarābingli khi sāli khala chi matheimana. Kaikhava naobing hi class kayā ngāli khala chi matheimana, thāda dem care pra her hai. Ana khi sāli, kali zatli kajila maphāmana. Shim mahanunglala mahanungngaira, na kali zatli kajina na makaphā ava avāna. Ava avā ayur kakhanena kathā khala jiakha, ai, hithāro ko, hithāro ko da hāngngailāka, nawui sāro ko jiakha naova hi sālākla ka masālākla khala chi mayangmana chi. Thāda khamor eina kahāng chi katanghai. Thāda ibai na athang pali teo phākhamila. Athang pali da kahāngla mahāngla da tanghaile. Arui ibaina at least thāda khamor eina kahānglaga, kali zatli kathāli khala chiva, arama a hi report pa chiva mayangmana chi, chithā ava avāle. Ava avā kakathumali khi lei khala jiakha, ava avā kaikhava thāda Zathei leo da khararwui chi, avāvāwui chi. Ishi Tangkhulnao chungwui categories li zangmarao e. Thāda avāvābing hi naongarābing khararni, thāda phā chi. Thāda samphang kaleona da, nangda ai chi chi, thāda khararwui chi wui. Tanja hon kupangwui, avāvā, ithumwui avāvā hi chi kang kachungkha lei. Ngashār hi chine. Zingkum anang, career mi nang thangai nang mere, stages of life hi, ya, very important ne. Zingkum zero wui eina phoklaga, zingkum tharā kateonao nangdava, naongarābing hi, avāvāna kasāsā katonga mathāserlāk khamei mama. Chieina avāvābing hi, naongarābing hina, avāvābingwui best audience sā chila chi atam chi, zingkum zero chi tharā kateonao lungli, naongarābing hi avāvāna kasāsā yangngai sāra chila chieina the committed audience ya, mina ili perform sāda, perform sāda lei chila, ning sālāk eina khayang nada yang chila. Kha, naovā china 13 years kākleoda, chili sāphok hai. Danger sāphok hai. Chieina 13 years kākleodava, ringkaphā mazapkhui khangai, experience sākhangai atam, ya, kala idol worship haophok hai atam, yangkālaga a mibing chiwui kuisang thāda ila sāra, mibing chiwui dressing thāda ila sāra kajiwui atam chi rākahai chi. Chili na danger sā chi, chili matukhuiteithuilaga hi sākahai ne. Kala chili, ina na ya kala reisang hai thang lei hai naongarābingna theiserkahai ya. Zat thumna mai tangda ara avāvāwui kahāng pāni mazangngaila, thāda, oh, Spanish wui food, oh, France wui food, oh, Korea wui zat thum, samphang sāmora, hikathāwui atam hili, nganaoki chi saklāk kaji hili ne. Da chieina, ara hikathā atam hi rākahai atam hili, nana sāki chi khikhala jikha thāda nana ringchitheiki chi mangwo. Nana mashun eina ringchitheikha, nana awui thāda mathemlapai, lairik chichā kha matamkhuilapai kha, mashun makhuiva Varena ithumli sangmihaoda hi nguiya, hi mashuiya chi theihaoda, theipinghaoda, nana earn sāda khalei chila khamashung eina, shairan reida nawui kathem eina sākakhui pa chi, chi naongarābingna theiki chi mang eina naongarābingna nathumli latung lakhayā shili chi, chieina ringchithei ngasakngai chi lei. Ringkachitheina thang eina khararchan akha, the recently ishi West Shong yong ya, sport everyone, kai kasā lei kai kupai re ishi West Shong. Hili, yungngai rolo the team hili, team kha wui vice president hina, ana thang hi hok hi serlaga, athumli, ithum hi ara rai vāzang hai ho. Ithum hi sports eina railāk tala. Khipāshina yura, khipāshina khayui ye, chi sāngai sāra mo, chieina rai vāzang hai ho, chieina ithum hi makaphā zak chi tongla shimli harao hi chi ho, chieina khamang kazā, masāluipai lei, masāluipai lei, masāluipai lei da hāngda ser, chieina chili leida khalei teammate athumwui players akha eina nganing kala, thākha nala mamangluilo da ngise. So, you know, the khipā leader sālala khipāna thānmile, a hi awui kharing kharing mamashunmile yang kaji, theipingngailaga, rimlaga, okathuina, o, chiwui vang eina ithum hi, avāvā sāda khaleibing hi, kazat kakar kharing kharing hi mashunlungra kaji hi, hāngngai. Hekha reisang haili tamkhui khavai apong kachungkha leikahai ne. Naongarābingla ara school li makāla shimlila lairik tamsila tammihai atam ne. Chieina mobile gadgets bing hina athumwui ojā, athumwui advisor masārangkha avāvāna athum hina chi ojā advisor hi sāngasakngai ne. Ithumna Sunday kachi chi church kahai hi khiwui vang khala da. Ithum hi the best sermon wui ithum hi mobile li samphangluihaora. Okathuiwui sermon mikathei preaching kachungkha, kala motivational speech kachungkha ithum hi mobile li samphangakha, ithum hi thang kachida, hapta khuili Sunday hili, ithum hi ngathor kachida, ngazin kachida church li zangkharāwui maram leida khui. Hili rākazang hili ithumli ning khalungwui feelings pa chi ithum mobile li masamphangrarmane. Hili rālaga manglāli matuk khangasakwui otchin pa ithum mobile hili masamphangrarmane. Kha hili kharingawui Bible hi matuilaga ringkachitheiya, ithumwui yaokahomana thānda, chikan mingzangserlaga athumna sākachitheiwui otsak chili yangkānlaga ithum hi church li every Sunday hi chanrā jine. Chiwui vang eina ringkachithei kaji hi darkar sālāke da khuiye. Avā avābingli, na kayākha mathemchālo hāngai. Na lan kayākha maleisāpai kha ringchitheilu kaji hāngai. Khamashung mashung eina ringchitheilu kaji hāngai. Nali Varivarana government otpam sāngasakla otpam kahaotali kachuili pamlakha mi nawui power leida khalei chi mashichinmei sāngai jila. Nawui shimli mi akhana bribe sālaga, sākahai da paisa khuirālaga ili sāmilu, ina nali mira kaji atam tharan, ha, iva paisa makhuimako kha nawui ot chi yangge, ina mashun eina sāmi kashap, sāmi kharā nana ning, nawuili samphang kapai apam laga sāmige kaji chi chi, nawui naongarābingli nali kayākha yangkharang liang kaji hi machuk sāngai. Kakhaneli naongarā hi nawui investment li na maphaning sāngaimana. Naongarā nganaoda khalei, oh, ali lairik themsera, ali officer kahak sāngasakla naoda ili ungnao khavai, oh, naoda profit ya kazam khavai, naoda ishi mirin hi ringphā khavai, shim khamda sākhavai da machi sāngai jila. Khiwuivang eina khala jiakha Varivarana mathālāk eina Bible li hāngkahai, Proverbs chapter 22 verse 6 li hānghai lei ko. "Train up a child in a way he should go, and when he is old, he will not depart from it," da hānghai lei. Hi saklāk kahai wui. Nawui naongarābing chili sāchitheilu, train sālu, tamchitheilu, kachikathā apongli tamchitheira, ana zatranki kaji, Varivarawui ningkhami lungli, ana sāranki kaji ot ngarut, chili ngarakzat eina sāngasaklaga, naoda khararchan tharan, ana sārākahai awui mirin shākhuikahai chi, chiwui eina malatunglakranu kajiwo. Varivarana ithumli mirin ringlu da sangmida khalei hi, future shāmlu da sangkhamina da khui. Kala ithumli future hi gift akha sāda khamilu, kha ina naoda iwui mirin kathāda okthuirakhala kaji, iwui mirin ringda khaleipa hina Varivarali gift in return ungki kajina da khui kajina. Chieina naongarā nganaoda khaleili mashunmeida, mathāmeida, khi sākha a hi okthuipairakhala, kala ana khi sākha Varivarawui ningkhami lung chili a zatrakhala kaji apong chili saklāk eina phaninglaga chāda train sāngasakngai kajina, train kaji yo, race machina, nganaoka lo machina kha training milu, tamchitheilu, train sālu kajina. UPSC exam li thāda popular sālāk kahai question hi dowry kakhui zakshi hi, India va kharewui eina dowry system leisāmo. Shanao, mayarnao, shanao akhali sakzāra jiakhava, shanaopa hina, shimkhur hina, ishi naongalāvali khuilu, lupā hiyākha mira, hiyākha mira kaji system hi leisāhaoda, hiwui hi maphāthura da dowry hi shimānngasak kahaina. Da UPSC exam li hi hānzarlāk chila chili, lairik kathem them kathuitheida kapilaga, exam chi pass sākhaleoda, IRS kha lupā hiyākha, IAS kha lupā hiyākha da ungsāhaoda. Why? Because awui shimkhur chi practice sāhaila. Shimkhurli practice sākahai chi, chipa china, athumna hi yonei, hi mashung, mamashungnei chi theitheilala, athumna da chili ungzanghai, ungzanghai chi mo. Ringkachithei, kala naongarābingli train sā kajili, chāpailāk kahai ina thāda khararchan akha phaningungva. Khaisuitheilāk kahai mi khani leisāna. Khaisuitheilāk kahai mi khanili, mayarnao thangkha, mayarnao naoshinao akhana, a hi thainaoda ana vālaga, khare mayar, khaisuitheilāk kahai mipa chili, i thainaowa, ili zat khamizālu kajina, mi chipa china awui samkaphang ana phākhui kahai khai china khayā khamilaga, na hi shailu da mi chi. Naopa hina kakhane mipa hili akhamang da hi pāmi chi. China, i thailākawa, ili zat khamizālu, ili nawui khai chi khamilu da hānga eina, mipa china khi hānga khala jiakha, rālu, ina nali khai kathāda suilu khala kaji tamchitheida, da hānga chi. Chi tamchithei kahai eina naopa chi, naoda i thaira da mili mapolungda china. So that is what ina hāngkhangai ma chi, train up your child kaji chi, china. Naongarābingli responsible phungsaklaga, tamchitheilaga, shimwui ot ranu, kayāngwui ot ranu, mibingli mikazā, mimang kathei ranu, hipa hi train up sāngasakngai kajina. Kakathumli ina avāvali sāngasakngailāk kahai khikhala jiakha, nawui nao hili mi kateina compare masāngasakngaimana. Compare masāmilu. Nawui naongarā, nao kachungkha khalei shimkhur lei, akhamang khalei shimkhur leiakha, naongarā chācham sāda khanili langkahai naongarābingwui ngachai chili themkhameila zangsāra, mathemkhameila zangsāra, malungnemkhameila zangsāra, tui matuitheila zangsāra. Kha chibing chili ngaraichā eina athumwui darkar darkar pa chi mishap khavai hotnāngasakngai jiakha, iwui naowui pa va lairik themna zina, ayo, upai maleimida compare masāngasakngaimana. Aja nangjan Christmas chili, i Christmas tak zang eina thāda avāvabingli khangasom pamda khararchan sātam tharan, naowui avāna khi hāngkhala jiakha, iwui nao hi rank 37 tai da hāng ji. Laga ashiwui class hili, class 3 ko, ashiwui class hili mi 41 na ji. Chieina i thāda matakhak eina, 41 chili rank hi 1 to 41 mida khalei la da ina ngahān jina. Chieina, mei, chieina iwui nao hi 37 rank tai da hān jina. Iwui ningli 41 kathā pa chi thāsāmara. Wukhanangna leira de. I ranking system hi hili matamkhui kida hithāda mi hi matheisāmana. Kha Ukhrulli va ranking system hi thāda 1 to a katang eina tangda mi leimo. Eh, hi nao pa chiwui 41 rank li pamki kaji pa chiwui mirin chi eina machukvālaga hithāda ili lumashan jina. Chikathā eina awui confident level hi pura shimānmihaina. O, i, ishi class li last na ji. Class li last na ji hi kayākha wukhanangrao da nao pa chi. Class 3 yang wukhanangna sāra de. The ranking system hi marakli thāda naongarā kachungkhali va athumli sāzakhangasak kathāda i khui jina. Thāda school bingna va kaphā pong eina kachungkha leisāra, kha thāda atam chang chili iwui ningli, yo, da thāda, i hi mi 41 li i last time i jiang kaji thāda ili ningli kachungkha sāzakhangasakna. Chieina, naobing hi ara sensitive sānao kida hi hinala, naongarābingli awui self esteem, awui confidence hi shimānngasakngarao chi thāda phaningung jina. Iwui tuition li maningailangai naongarā kachungkha rāzanga. Lairikla themlāk kahai naongarā kachungkha rāzanga, ayur ngatei sāra. Kaikhana va, thāda purposely exam perform makasā, khipāna first khuida stage li hokha khipāna karakhala ningchāngna, da kaikhana ya. Kaikha va first khuikhuilaga second khuihao kaji maringkaphā. Kaikhana va, fail sāshonhaida athumli va exam sāla masālala bother masāmi ji. Naongarā kachungkha lei ji. Athumwui existence mangvālui ji. Thāda katamna sāra lei tu, pālala themlui ji, ningli ji. Ningphun ningrai va china yuihaida hotnākhangaila mazanglui ji. Kha ithumwui lairik tamda leila ara quality pa maningla quantity pa onhaina. How much you can memorize in your brain kaji pa hi ongthuihaila. Thāda filling sā, filling sā nawui brain hi GB kayākha lei, DB kayākha lei kaji kathei thāda, learning is no more fun. Thāda katam kashiwui ringkaphā pa chi maleilui jila. Hi hi matailāk eina avāvana nathumwuila kharai da khui jila. Nathumwuili naongarābing china mathāda perform sālaga nathumwui wukhanangluihaila. Naongarābing chi, thāda ana tamda leila, tamkhuida lei hi, mathālāk eina tamkhuilaga a hi enjoy sāda leilakha kaji pa mavāla, iwui naova first rank makhuimana, iwui naova first division makāmana kaji pali, chi pali matter sāmeikharlaga wukhanangthuingai hina, education system hila collapse sāngasakthuingai kaji phaningkhui jina. Chieina naongarābingli, thāda, ashinaova chāngkam thangsālaga nang kathāo machingsāngai shina. Thāda, tamda khalei lung chili, ai, nana subject li mathemsāla, nana subject li themda leina, kala nana mathemsāla, arui nava class 10 li va maths na mathemsāla, maths va pass va sāphungki jihaokida, na thāda hotnāsei, thāda sākaphāra kaji pa eina zatngasakngai jina. Chieina success pali mayong makhuirumtheila, learning process pali enjoy sāngasakngai ji. Chithākha thāda automatically lairik pa chi va, knowledge pa chi va mathang mathang rāzanghaorala khuiya. Einstein na hāngkahai lei de, naongarābingli thangmeingasakngaiya, intelligent. If you want your child to be intelligent, read them fairy tales da de, fairy tales pa chi theilu da. Nawui naongarābing chili matailida them sāngai, intelligent sāngasakngai jiakha fairy tales chungmeida pāchitheilu da hāngjina. Khiwuivang eina khala jiakha fairy tales hiva imagination na. Naongarābing hi imagine sāthuiakha creativity chili rāki jida. Chieina phaningsāngai jida thāda kaphungmang maningla, by heart rote learning mang maningla, understand mathālāk eina sālaga zatngasakngai jila. Chithālaga athum hi kharing kharak kuinungli paimei kharao jida. So let them imagine, athum hi imagine sākhangai jida sāngasaklu. Khamateli naongarā khanganao hili ava avā akha sāda, ara ava avāna chi authority va chi masinglei lakha, ngasotnao akha sāda, try to be a friend of your child. Naovāwui ngasotnao chi hi sāngasakngai. Ina mi sāmeithui kaji ishāvā ishāvāwuili china khamataiya akhana. Ishāvā ishāvāna iwui ngasotnao thāda, iwui kaphaning, iwui chikhamajui saikora i maungphongshokra jila. Hi hi ava avā kala naowui relationship hili kachungkha sāngasakngasakva. Shimkhurli nao akha china matuikhangai, awui ningli rākazangzang matuishokkhangai, matuishokkapaiwui atmosphere sākahai khami chi, that is a very healthy family da hāngra. Khiwuivang eina khala jiakha ithumla ithumwui ngasotnao hili hāngkhangai hāngnei. Why? Because my friends are the best listener, ya. Ina matuishokda khalei saikora hi nganā khami chili ringphāmeida khi leira khala? Ina kasā sā saikora chili best support khami chili ringphāmeida, ninglummeida khi leira khala? So friends are the best listener, friends are a good supporter, friends are always there for the friends. Yang thāda ngasotnao chi chithādei, aman kasā ngasotnao chi, hili leidalei naongarābing ngasotnao leiser leira athumna. Nao thāda athum ngasotnaobing chili thāda pamlaga athum khararchan chi marakhali, thāda nathum atam samphangna ngaira. They speak whatever, thāda matuikhangai matui chila. Da nawui naongarābing chili chithāda matuikhangasak atam, kala athumna questions ngahānda khalei saikora chi nathumna ngahānkāmida leiakha, o, iwui nao hi hithā naoli mayang kaji hi nathumna rarmayao kida nathumna zingkum mapung phayao, phāmayao nathumna theilu. Chithākha nana nawui nao chili influence sāmeithui jina. Da chiwuivang eina naongarābingwui khamashitda ngasotnao kaji hi sāngasakngai. Naongarābing china kathring maleila nawui mangāli unghāng kachithei, khararchan ungsākhangaiwui atam chaga chi mingasakngai. Ina hi mi sāmeithui, ina ishāvā ishāvāwuili. Ishāvā hi posting kateida vāpamda maungso pamkāmana. Arui rāshungda i zingkum hangmati kānaili thālala ishāvāna iwui kaphaning katonga arui ningli i maunghāngleimana. Da hi maphāthui jili iniwui relationship liva. Thāda formal relationship li na tangkhaila. Thāda, o, ishāvāna, ali na thiashi pumri yang kaji tangkhaila. Kha iwuili kachot kachāng leisālala i mahāngngaithui jila. Da naongarābingna chithākahai chi, athumwui own way na zaphok kahai vai shini. Chiwuivang eina ava avā sāda thuilungli, nawui naongarābingli, be a good friend of your child, kaji va hi hāngngailākhaowa. Ina hāngkhangai chi china, ava avābingli matailāk eina naongarābingli mashungmeida mirinwui aman kasak, mirinwui magun hi theisingkhuilaga okthuisāngai jiakha, na ringchithei phalungra. Na naongarābing chili train up sāphalungra, khamashung apongli train sāphalungra. Na naongarābing chili ngasotnao akha thāda khuingasakngaiya. Kala nawui naongarābing china athumwui makakashung kayākha leisālala, nathumna chili khayammi hailaga, katommilaga, phākhamei eina, apong eina khuirāngasakngaiya, zakshida mahāngmingasakngaimana kaji hi hāngngaiya. Kala aja katamnao hiyākha rāzangda lei, i hiyākha rākāngra da maphaningsāmana. Katamnaobingli ina hāngkhangai akhamang da hāngkhuilākhaowa. Iwui atam hi kayākha vātli lei, kayākha khuirai lei chila matheithura, kha da hunnakmang da hāngngaihaowa, hāngngailākhaowa. Katamnaobingli khi hāngngaikhala jiakha, nashāvā nashāvāli chingri eina thangkachida pingasakngaikha, nana khikha masātheisālala, athumwui vang khikha masāmitheisālala, kui makazang saklaklu chi hāngai. Nawui kharing kharak eina kui makazang saklaklu chi hāngai. Kakhaneli, ava avāna nathumli mirin ringphāmeiranu da okathui khavai eina tuntun shanshan hotnada lan tingda khalei hi, tingda khalei lan hiwui lupā avāwui report nathumli rarkhavai sālu. Athumna nawuili spend sākahai amount chi, nathum chiwui spend sākahai chi aremali masāhailakha, chiwui sāman chi samphangkhui khavai okathui ngasakngai. Bible li lei thāda mathālāk eina hānghai lei ko, ina Bible li akshimang pāshok haoge. Thāda theiching kaji Bible verse li, khanāda latluishitda akshimang pāshok haoge. Ephesians chapter 6 wui 1 to 3 li mathālāk eina hānghai leine. "Children, obey your parents in the Lord, for this is right." Ava avāwui kahāng nalo, khiwuivang khala jiakha hi khamashungne, khamashungne, chili hāngkhavai maleimana. Mashungne, jenda mashunghai chili ithumna phaning leihai tharan masāmana jilo. "Honor your father and mother, which is the first commandment with promise," jine. Ava avāli khayākashi khami hi ningkhami kharele jine. Aja nashāva nashāvāna nathumli hāngkhamachin tuili, nana aniwui point chili disagree sāsālapai. Kha thādala, disagree sāsālala, mangahānkala, thāda thāsāhaolu. And then think about it. Ritmeida ana hāngda khalei, ava avāna hāngda khalei tui chili nana ritmeida machukkhuilaga phaningluishilu chi hānghai jine. Think about it. Consider sāpai kasālu chi. Khiwuivang eina khala jiakha, chi sākahai chili hili reward samphangki kajipa hi ithumna malokhuiluirarki kaji reward ne. Nathumna chithāhailaga ava avā ko chili kahāng khanganā kala khayākashi khami eina ngasoda disagreement mamayākhangai kayākha leisālala, nathumna chithāda kasā kala nathumna Varivarāwui ningkhami khamayon eina samphangkida khalei sāmanva chi khikhala jiakha, "That it may be well with you and you may live long on the earth," da hāngai leine. Kaphā eina okathui, "Well with you" kaji hi, "Well with you and having a long life" kaji hi aruihonwui mantra sāre. Mi katonga ot kayākha ngalāngkazar lungli leikahai hi, mirinwui ringkaphā hi matheithuda aruihonva wellness vacation na zatrok sāda leine. Ngalāngkazarnao kada, thāda family wui khikhala maleiluima, importance da maleiluima, thāda lan tan kazatli, kala honor tan kazatli ngalāngkazar phāda, family wui values, naongarābingwui values makhalei atam hi, hili aruihonva wellness vacation kaji hi phaolāk eina leile. Thāda shimkhur ngalāngkazar lungli atam khuishoklaga spend masākhangarum. Da, hikathā ringkaphā hi mirin hi samphangra kaji hi nathumli hāngchiphunngai. Khanao sāda khararchan akha nathumli hāngngai, hi hāngchiphunlaga hina katanna sāhaora. Company akhali engineer akha hi, a hi shim kasheng engineer ne. A hi atam kasāngkha ot sāhaine, chiwuivang eina a hi retirement khuirāngai, retirement khuihaoge da. A hi awui boss vali, "I tanghaowe, ot pammiwui eina," da vāhāngaina. Akhavāva china, "Na ili khanao sāda shim akhamang shemmihaolu," ji ji, china engineer va china. "Ei, i chotlāk haire, i mashemringe, i kasā lam sāngailune, thāhaoge, i thāshokhaoge, chieina iwui retirement hi khamayā mihaolu," china. Please, eina, ini zingkum iran dam sora hai hi. "I'm very satisfied with you," laga, ina ili ringphānaowe, chiwuivang eina, nana khanao sāda ili cho shim akhamang shemmihaolu da hāngaina. Eh, da engineer va hi shim hi thuishemphokne. Kha aruiwui masākhangai va hina hakmeithui haoda, awui shim kashengwui lungli, ayarwui ningra kha mathāsek ngasaklaga alungliva yotpi phangā tharan chili ana khanimang thao. Chikhai khani thāda haikaranli chikhai akhamang haihao, kha khayangli mamathei. Chihālaga hi chithāda ningkasang hi suitālaga shim shemkahaina. Shim shemkahaina, rā chithā shemkahaina, shemkahaina, awui boss li vālaga, "Cho, ojā, ina nana kakasot chi sāhaire, ina nana shim hi shempai ko," da vāhāngaina. Mi va china, ojā va, awui akhavā va china khi hāngle jiakha, "Ina hiran kha ot sāngarumrālaga, na kathā ot kasā masamphang lākra, na kathā mi masamphang lākra ne. Ina nali ningyāng ungnao, chiwui vang eina shimli na khuihaolu da hāngisa. Mi va chi, engineer va chi, iya ili miki kaji yāng kaji, theikahai sāsi kaji, ashim chi kayākha mathāda semnao. Ili miki kaji, iwui akhava va ili miki kaji shimli yāng kayākha theikahai sāsi kaji, a mathāmeithui chi, chi khai asin sāra de. Mathāmeithui chi a mari sin sāra de. Mathāmeithui chi pengli na sem sāra de. Da ithumwui naongarābingwui mirin hi ne. Naongarābingwui mirin hi nawui nao ne, kala naongarābingna iya i iwui mirin kasem ne chi ithum matheida zakzak khailaga, ithum kayākha ning ngasharmeida okthuirang khalei kaji hi hāngkhangai ne. Chiwui vang eina, iwui mirin i khalattana semda leili hi katamnaoli na phaningung sākhangai ne. Avāvabingli la Varivarāwui kakaso hi ina kasāna yāng, Varivarāna ili rālaga masāpaithuakha da, Varivarāna ili thāda thamili kashiwui nao, kazingramwui lan hi ili semlu da, kakasona yāng da, theiphilaga naongarābingli sem chi, sem sāngai ne sākha, naongarābing chi mashoila kaphā shokra kala naongarābingna la, ya i iwui mirin kasemna yāng kaji thuklāk eina machuklaga, ngasharlāk eina semsi jisā na mirin maringphāmara khalei chiwui vang eina, hili rāda khalei katamnaobing saikora hi, please enjoy your learning. Hikathā tamrāluimara, na class 3 matamluimara, na class 4 hi matamluimara, class 5 hi matamluimara. Ojābingna school li tamchithei khalei, shimli avāvana tamchithei khalei saikora hi with pleasure, ringkaphā eina da tamlu kaji hi hāngngailāk haowa. Quality education hi khuikharā eina ithumwui yur hi shimli shine, atamwui Africa wui university li tamthang kahai chi phaningung leishingai, sāngai. Nation zangli hi destroy sāsa jiakha, bomb, missiles, da rāmasāmana kha education system chi collapse sāngasaklu kaji hi ithum ningli shaptitlaga, education system hi ithumna mathang sāngaira kala ithumna value education hi tam samphanghaira jiakha, unemployment wui problems na marāluimara, ithum hi hāngda ithum hi value leilāk eina ringtheihaora kaji hi hānglaga khangachang sāhaowa, ningshihaira.